Ama-ama, ine-ine, sudere si ara bebewene, kite lanjut miene. Kuingeten ku kite bebewene, judul si kite ceraken kelem ni silaturahmi dan pendidikan. Nge dele kite cerite-cerite orom narasumberte, ini Bu Hayati, ara Pak Zuhra. Sebenarnya ari sana si kite ceritene, ini menjadi le nilai wan kehidupente, baik ari sisi kehidupan secara budaya, lebih-lebih mien ari sisi agama. Hana kati? Karena agama memang mengeni kite silaturahmi dan jema si paling rugi wan denie ni adalah jema si memutuskan silaturahmi. Geh kene jema le si cerak-cerak jema, silaturahmi nguk menjadikan rezekinte menjadi dele, ke beta ke. Kemudian dengan silaturahmi umurte menjadi naru, te ke nge dele rezeki, nge naru umurte, kurasa ke nge oya si kite kenal bebewene ke. Ibadah ke gere dalih pecerakan memang. Oya nge jalan diri, karena menjadi beban bagi kite. Oya kurasa hana kati silaturahminte turah kite jegei. Dele model-model silaturahmi si, karena memang seni kite nge lagu cerak sine. Nge dele keluargante, memang ke sara anan pe nge lebihen 200 jema kadang-kadang, gere ke. Kemudian biane, sara alik ne biane dele ni keluarga-keluargante. Mungkin dele cara-cara si nguk kite adakan silaturahmi. Ike geh kene jema jemen, ara roa i wan masyarakat Gayonte, tonte bersilaturahmi si i luer bulan raya. Pertama ara sinte mate. Ini biasae, ike isihen pe sudere ke benasa biasae bermanele ni. Artie gere kurang ke kite geh kone ke jema jemen a tulu lo, sawah pitu lo i rami-in renye. Ini wan sinte mate. Kemudian juga silaturahmi terbentuk i wan masyarakat Gayo adalah karena sinte murip. Artie ke ara sinte murip, baik mungerje, jelisen, sana, ini pe biasae ara. Padahal kite, ke kite inget, beginilah kuengon i wan masyarakatte, Bu Hayati ke. Ngelih kerben. Padahal si gelih kerben a sara kaming. Sara kaming ni, tetapi seluruh keluarga beh geh bebewene untuk mangan sana, polan ngelih kerben, tu ni beluh, beta perasaan ini luar biasa. Malah kite i Banda ni ke gelihen kerben sara kaming, sara jema pe gere ara kite undang, gere ke. Iya. Ini wan masyarakat Gayo perasaanku menjadi hal yang si turah kite lestari ni wan masyarakat Gayo, hana ini ne, ara sinte mate, ara sinte murip, ini turah kite jadi, menjadi sarana silaturahmi. Kemudian le, lagu aku, kuseder ku kite bebewene mungkin melalui acara Keberni Gayo ni, nong biasae, Bu Hayati, gere ke, aku menjadi kewajiban, kedua perin ku kekanak ni aku ter ulak raya kul. Hana ti raya kul, kuboh wan lo ketige keluarga bapak sara anan a bebewene ku rumah. Ku rumah a suntuk serlo ni ari soboh ku iyo omong-omong, gere ke. Kemudian lo keempat keluarga ni ibu rumah bebewene. Dan aku perin ni, aku gere sempat entong i kam. Kam pe gere dalih entong i kam aku kelolen kan, lo pertama, kedua, entong i sa kile, sa pemen, sana entong inya. Tetapi lo ketige enti kusih pe atau lo keempat enti kusih pe. Ini kite tos kupikiri karena memang kite pe jarak, gere ke. Kemudian pakea pe ke setun seger pengen kumpul. Pengen kumpul. Ini nguk kite tos ku sudere-sudere, kite tos silaturahminte, artie lebih hemat waktu, boleh jadi karena kite murum serlo, kemudian bebewente punya kesempatan si kite tos karena memang oya. Ini di antara silaturahmi si nguk kite bueten. Kemudian si paling penting perasaanku ada silaturahmi ku, ya, ku si ujung ni judulte adalah pendidikan. Iya. Artie kite turah menaringkan bahwasanya, hana, agama pe mengeni kite silaturahmi. Adat pe gere nguk gere silaturahmi ke. Ini mungkin, anu, Ibu Hayati, artie ginilah. Ini ke kite engon wan masyarakat Gayo seni mungkin kite pe gere kite betih ne banyak suderente. Anak ni adikte pe kadang begitu kite sawah kuso we nge sap, nge osop, nge kusi, begini ke. Ini hana upayante, hari ini karap, ini wan masa, hana, wan masa modern, wan masa globalisasi ini, ini ke merupakan sara keharusan si turah pertahanan ini. Ini Bu Hayati melengani ku, ini Bu Hayati juga. Ara kenyataan hadis, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyukrim daifahu." Ya. Sahan si beriman pada Allah dan hari akhir, muliakan tamumu. Artie, uke pintu. Ya. Kune kite mulia tamu, gere mungkin tamu i deret kite bon. Artie, sah pe geh ku umahte. Ya. Sah pe si male bersilaturahmi rum kite lah berlapang-lapang dedente, lah ikhlas kite. Teba ini geh jamu, tapi atinte mekerta. Nge geh jamu mien. Mien. Nah, kite gere sempat kusi pe. Gere sempat kusi pe, nge geh mien, nge geh mien. Wah, ara tradisi, ara kebiasaan si lagu noya. Akhire teba tutupne pintue. Ya. Kati enti geh jema, padahal jema ara i was a, nome ke we. Padahal setun seger ya. Ya. Ya, sebenarnya silaturahmi ni kite penting jangka panjang, we gere ara hanya terbatas pada setelah Lebaran. Ya. Selo pe kite tetap silaturahmi, tetap menjaga hubungan baik. Nah, jadi momen raya ni, momen Lebaran ni hanya diperuntukkan karena memang one libur, one kite nge suci, bersih. Ya. Bertebaranlah kite ku sederen-sederente. Sahan kadang kite nge ara kite lukei perasaanne, kite lukei atewe. Jadi kite sambung mien. Jadi dengan gere ara sara jema pe si menulak kite. Jadi, bukalah pintu. Pertama pintu maaf, yang kedua bukalah pintu rumah. Jadi sah pe geh ku umahte, biar jema kaya, biar jema miskin, biar sederente si gere ara, nguken sedere si gere ara wa kite edangi. Ya. Ini geh teba tebalik. Sedere si ara a, si ara a ya edangi, nye bawal kul-kul. Si anu a kunul ku jongo, ku dapur. Bahkan ku kursi a pe gere berani. Selo we berani menikmati, ya, kursi si pien puluh juta wa, gitu kan. Jadi nguken si kite mulien si jema si gere ara ni. Ike si nge ara wa kadang i kantur-kantur pe nge biasa, nge biasa. Atewe pe nge terhibur, ke betul. Atewe pe nge terhibur. Nah, jadi si gere ara ni, si kurang ni le kite muliaken. Geh we edanginye. Jadi oya suatu kenikmatan yang luar biasa si terime, ya, aku beluh ku umah ni pun ho, aku geh ku pun ho. Oya terkenang we, apalagi kekanak-kekanak si usia-usia SD. Oya terekam niatan memori. Beluh aku ku umah ni pun a, lagu nini sikepe, lagu nini, apa, karena pelayanan ni. Beluh aku ku umah pun sia lagu nini. Nah, jadi kekanak a irekam we. Jadi one, ari one we belajar, ya. Ini pun ini kite pake. Jadi, ini oya pun, pun masih ini ya. Kelit pora ini. Kelit pora. Jadi, si rem oya si turah kite pelajari. Jadi, kadang-kadang kite berkomunikasi pe antara misalnya ara jema si tue, si mude. Bahkan ara kekanak, si kekanak ni gere kite iroi. Ya. Oya kati kekanak a we gere mera betah we. Ayo pulang kene, ayo pulang kene. Karena kite gere kite kunei hana sekolahe, minimal kite kunei hana sekolahe, ya, sa gerale, hana hobimu, kune cita-citamu. Senang pedeh we. Ike nguk jawab ko ini, kite kunei rukun Islam. Nah, lime perkara, osan sen 5.000, senang luar biasa. Daripada, untuk memotivasi. Memotivasi we. Padahal kite osah lo bosen. Tapi biar, tetapi karena we, ya, ara usahae one, satu pendidikan. Jadi, aku ike ulak ku kampung ho. Nah, baik i kampung ni bapak ni kekanak ni atau kampungku, dor kutos cerdas cermat. Hei, kekanak kini kumpul. Minimal we betihe Tuhen. Sidah, ya, sipet 20. Ini tebae hafiz Quran 5 juz. Ike tambah 1 juz mi, ini hadiahe. Jadi, we termotivasi. Reraya ho kase ara peningketen, evaluasi mien. Jadi, kekanak a we selalu merasa diawasi oleh sedere-sedere yang nge pane berhasil. Nah, jadi oyale pendidikan silaturahmi yang sebenarnya, yang bernilai jangka panjang. Bahmi, Pak Johra ini ke lagu cerak sine, artie kite zaman nge mubeda geh. Zaman ni, zaman hana, zaman bahasa seni zaman global, zaman modern sana geh. Jadi kadang-kadang hana si kite harapan si tengah berulang gere mungkin ne, gere ke. Gere mungkin ne karena memang keadaan lalu seni, tapi ke apapun cerite, agama tetap mengharapkan silaturahmi tetap jalan. Kemudian manusia pe butuh akan silaturahmi. Artie ke kuneh pe majuni denie ni, gere mungkin kite teduhen bewene ni. Keta hana si turah kite bueten juga, Pak Johra, kati karap kin kite, kin kekanak ni dan seterusnya, kune carae? Jadi ke zaman seni kene zaman milenial ke, Bang. Ya. Zaman milenial ni artie serba urum teknologi. Seni salah satu si nguk gere memutuskan silaturahmi, ike memang kite merasa gip alam penggunaan teknologi, gere ke? Iya. Memang teknologi ni kul biayae. Misalnya beta, kite male bercerak rumah morum ini tuh segi ari kite, ara seni istilahe telekonferensi ke wan daring ke, dari dalam jaringan. Ike seni ara nge WA, nguk video call urum jema tuente. Artie silaturahmi ike zaman milenial ni sebenarnya gere ara batas ne, cuman semua jadi hana harapante kune cara mudemu. Kadang-kadang silaturahmi itu tidak harus mudemu sebenarnya, gere harus mudemu, mudemu tu. Gere dari ketemu fisik tu saja. Tetapi terkadang aurae berbeda ketika kite bercerak melalui video call atau misalnya telekonferensi urum mudemu langsung urum jema tue ya, beda. Aura kasih sayang, aura silaturahmi yang beda. Nah, seni misalnya, ike memang ara kesempatan, jangan sia-siakan kesempatan ya. Artie lagu aku misalnya ara kekanak kucak tu. Ike misalnya ara libur wan seminggu kite beluh ku jema tuente, selama urum jema tuente, kune pendekatan lah, salim sama awan, salim urum anan, salim urum tuah anan, peluk awan, peluk anan, ulik awan, ulik anan. Artie, makanya kadang artie mendekatkan anak-anak tu urum kumpu-kumpu. Kemudian lagu ling sine, nanti kite merasa karena kite nge murip i atas rata-rata sudere, kite kena berkunjung ku umah sudere tu. Lalu, "Mai ku ama lah, perkenalkan ama lah kini." Ama lah mirip ke urum awan. Oh, ama lah mirip nggak sama, mirip ke urum awan pedih. Mirip kayak adik abang. Jadi ara kadang-kadang sesuatu si lucu ike kite kini lagu-lagu noya. Artie cara mereka kadang oya si turah kite eratkan seni. Si turah kite eratkan. Artie ike memang pe gere pas pe mudemu, jangan putus komunikasi. Seni zaman milenial sebenarnya tidak ada kata yang putus silaturahmi. Ike kite pe gip, lagu aku misalnya urum inen tuenku gip ijo. Tapi silaturahmi tetap, apakah melalui telepon, apakah video call, apakah WA atau lain sebagainya. Artie kite betihi hana si terjadi i kampung, kite betihi terjadi. Ara informasi, ara komunikasi kite, komunikasi roa arah antara kite urum jema len sehingga silaturahmi ni tetap terjaga walaupun kite jarak. Bahmi. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, si jelas kite turah menjegei silaturahmi, ke gere pe kite mudemu secara fisik, tatap muka gere demu, tetapi komunikasi urum alat-alat si nge canggih seni sehingga kite nguk menyambung silaturahmi wan denie walaupun milenial geh kene jema seni, tetapi tetap kite jegei karena silaturahmi wan agamante menjadi ibadah kin kite bewene, karena silaturahmi nguk munaru ni umurte, nguk memudah rezekinte, sehingga bewene ara manfaate kin kite bewene. Keta kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.